1000 रुपया में आखी जिंदगी आराम ती हुता रो। 1000 रुपया में पूरी जिंदगी आराम करो। 1000 रुपया और अगर दई दोगा, तो ठंड भी नी वाजेगा। अगर 1000 रुपया और दई दोगा, तो ठंड भी नी वाजेगा, बस आराम ती हुता रो। अरे वाह, जो काट दो, टिकट काट दो मारे। काई री टिकट? यो कशो बीमो है नी कंपनी में, कई योजना कशी है यो? काट दो टिकट, फार्म भर दो मारे। योजना वोजना नी, टिकट थोड़ी काट रिया कई। मने दो 1000 रुपया, पसे थे आराम ती हुता रो पूरी जिंदगी। अच्छा, थे करोगा हारीपणो? हैं? हारीपणो का ती? ये मतलब 1000 रुपया थाने दांगा, थे हारीपणो करोगा, तो म्हें आखी उम्र नींद काढ़ांगा बेठा बेठा, थे काम करोगा, यूं ज के? वेंडा है कई, 1000 रुपया में थारी गुलामी करूंगा आखी उम्र मु, हैं? 1000 रुपया मने दो, ताकि मु थाने एक गादी पकड़ाऊं। 1000 रुपया और दोगा तो रजाई पकड़ा दूंगा। ने 500 और दोगा तो तकिया। 2500 रुपया में पूरो सेट मिल जाएगा, बस आराम ती हुता रो पूरी जिंदगी। अच्छा, ये गादी ने रजाई बेच रहे हो 1000-1000 रुपया में? हाँ, रजाई गाद्यां वारो। यार, ये तो मने लाग्यो कशी योजना है, देखां तो मैं 1000 रुपया जमा कराऊं ने खाता में आवेगा रुपया पर। बेरोजगार हो के बिल्कुल? नहीं, नहीं, बेरोजगार थोड़ी हां कई। तो फिर? वो तो मैं क्यो कदी कई योजना आई वेती तो वाह, वैसे गोदड़ा गोदड़ी तो नी चाहिए आपणे। ला, 1000 रुपया में पूरी जिंदगी हुता रो आराम ती। हुता रो ने उठो ही मती, यो का कई रियो, यूं तो के नी के 1000 रुपया में गादी रजाई लई ने आयो। आओ बेन जी, आओ काकी जी, रजाई, गादी, तकिया ले जाओ। लो रजाई, ये गादी, ये तकिया। क्वालिटी वालिटी तो सब ठीक है यार, पर मु लऊं जदी के अने टेस्ट करीन देखूं एक बार। अबे टेस्ट कई तरे करोगा अने? टेस्ट मतलब आपां कई खावा री चीज लां, सेव मिक्सचर, तो एक बार साकीन देखां कि नहीं देखां, टेस्ट करां कि नहीं करां, खाटी है के, मीठी है के, सरकी है के, कशी है? अच्छा, तो अणा ने कई तरे टेस्ट करोगा, रजायां ने, गोदड़ा ने? अरे तो अणा पे हुई ने देखनो पड़ेगा नी मने, कि भाई कंफर्टेबल है के कोनी, कि ये तागा तागी क्या गसा गसू तो नी वई आगे, सब देखनो पड़ेगा। काट, कई गसा गसू कई नी वे अणमें। अतरी बढ़िया क्वालिटी, अतरो मखमली रजाई गोदड़ो है नी आपां पे, कि एक बार हुता के आखी उम्र वाते नींद आई जा कई। हैं? मतलब के अशी गहरी नींद आवेगा जो मन करे उठां ही कोनी, हुई जां आखी उम्र वाते। अच्छा। बहुत शानदार है, बहुत शानदार। देखो जदी मु, टेस्ट करीन देखनो पड़े मारे। ला, थाने गदरो विसई दूं मु। हाँ। जब आ, हुई देख लो, देखो। लगाओ, लगाओ, बिस्तर लगाओ। ला, यो विसई दो गदरो। वो, हुई देखो अण पे, हुई देखो। यार, रजाई लो। ओढ़ाई दो थे मने बगे से चाट ओढ़ाई दो। ओढ़ाई दूं? हाँ। कंप्लीट? कंप्लीट ओढ़ाई दो। हाँ। ये बोले और, माथे ओढ़ लो यो। हाँ। बताओ, कशी लागी? ओ भाई साहब, ओ भाई साहब। अरे मार, हे, ओ उठो नी। भैया, भैया, क्या रही? कौन क्या रही? सा आई गई? थे कौन हो भाई साहब? अरे भाई, थे कौन हो? मु, ई रजाई गोदड़ा मारा तो है, मु गाद्यां वेसवा वारो हूँ। दिमाग खराब कर रहा है? थार के कर रहा, मु ये सोना आन था नहीं। थां टेस्ट लई रिया ता नी, हुई ने कशा क लाग रिया। थां तो नींद आई है तो हुई ग्या तो। अच्छा, हाँ, ये गादी रजाई, मु आसी टेस्ट करीन देखी रियो तो नी यार। हाँ, वो तो। बस थां तो वसमें उठई दो मने, नींद भी पूरी नी वेवा दी। नींद भी पूरी नी वेवा दी? थां तो ओड़ी ने हुई ग्या भन्नाट आराम ती, भन्नाट खराटा आई रिया ता। हैं? ये पेला ठिकाना तो पड़को थां, लेणो, नी लेणो, वणी केड़े तो पसे भले ओड़ी ने हुता रीजो भले आखो आखो दन। नी, पण टेस्ट में फेल वई ग्या थे तो। मान लो, मु काल केड़े गादी रजाई लई लूं ने हुतो रूं, थे तो वसमें आईन उठाई दो मने पसे। नींद तो पूरी वई नी गादी रजाई में। अच्छा, ये अतरे थोड़ी वे कई, ये तो मु सबने टेस्ट दिया करूं तो एक-एक रात सब रे घरे रेणो पड़े मने, हैं? ई तो टेस्ट लेवा हुई जावे आराम ती ओड़ी ने, पसे मु बैठो रूं यहाँ, कती देर में कदी उठे देखां। ये तो थोड़ी वे कई। पर फिर भी अणमें एक दिक्कत है यार, अणमें। कई दिक्कत है? अणमें ठंड वाजी री। ठंड, ठंड केदी वाजी री? तो फिर अबार तो ओड़ी ने हुता, तो पण थाने ठंड केदी वाजी री? नी, वो तो ई ज तो रो मु, अशा तड़का में भी अगर मने ठंड वाजी री अंदर अंदर, तो कई न कई दिक्कत वेगा अणमें। अरे, थां तो अबार ओड़ी ने हुता, अबार-अबार रजाई गरम थोड़ी वे कई। अणमें कई करनो पड़े, जैसे कि आपणे हुई जां। मान लो मैं ओड़ी ली। हाँ। ठीक है? दो मुट्ठी भुंगड़ा खाईन हुणो पड़े, कई जा। दो मुट्ठी भुंगड़ा खाई लां, हाँ। ओड़ी ने हुई जां, दो बार पाद्या के रजाई पूरी गरम। हैं? भन्नाट गरम हो जा रजाई, पसीना वाला हो जा। तीसरी बार अगर पाद दो, आदमी दाग हो जा में। अच्छा, आई मार दे, ये पता के ओड़ी ने थोड़ी हुई जां, कई तरे कई। तो अई तरे करनो पड़े, ओड़ी ने थोड़ी हुणो कई। ओड़ी ली? ने आपणे हा लेवा तो मुंडो बारणे काड़ लो यो। ए यो, यो। अई तरे? हाँ, अई तरे मुंडो बारणे काड़ लो, आराम ती अई तरे हुई जा, जब मु खुद ही करूं अई तरे। नी, नी, फेर भी अणमें कई समस्या देखो, कई समस्या थी अणमें। हैं? समस्या थी मतलब होश नो बैठो? नी, नी, होत नो नी, मतलब, है एक समझ, अरे, अशी। अणमें ई तागा गसी रा। तागा? तागा कई तरे गसे? अरे, अणमें हुई रां के ताई, तागा ती टांका लई मेल्या अणमें। ई गसी रा अशा-अशा, तीखा-तीखा। अरे, तो लेंटर तार ती टांका थोड़ी लई रे के कई, तागा ती लई रे के कई। तागो गसे के, यो क्या गसी रो? मने तो कई गसी रो। फिर भी अणमें समस्या है यार। थाने लेणी के नी लेणी, यो बताओ मने। यार, गादी तो ठीक है यार, पण यार, रजाई आशे नी आई री मारे कई। अच्छा, रजाई कां नी जमी री पर? अरे, अने जैसे कि अभी ओढ़ी रां नी, तो नजर आई रो, शो शो यार, बाणे। क्या नजर आई रो? कट, कई तो नजर आई रो, मन कंप्लीट तो है। अरे, अणमें ई जां जो फूल मांडी मेल्या नी, काड़ दो रहा, ई अशा वशा अशा नजर आई रा कई। अरे, डिजाइन है नी, डिजाइन तो नजर आगा ना, कई ओढ़ी ने आंखा खुली रखी ओढ़ो की नी। आंखा ओढ़े बाद तो आंखा बंद करनी पड़े नी, फिर तो नजर आवे कई। नी, नींद नी आवे तो आंखा खुली ज रहनी, वो तो समस्या तो आवे, पता देखो। अच्छा? समस्या काफी फेस करनी पड़ी कुल मिला, यानी रजाई में दिक्कत है, अच्छा। बाकी गादी मूं लई लूंगा, कई प्रॉब्लम नी है। अच्छा, गादी लई लोगा, पर रजाई नी लोगा, तो अणी हियारा में ठंड नी वाजेगा थाने बखेरा की? ठंड कई तो वाजेगा, मूं तो थाने डबो, सेटी होते उठो यां ती। हाँ, बताओ, कई करोगा? आपां कई करांगा, मान लो, हुई जाओ, टांगा लंबी कर दा। हाँ। आपां ही टांगा लंबी नी करांगा ना, इतर वाली तक ही रखांगा यूं। अच्छा। यूं ने, यो थोड़ो ही ओढ़ लांगा, यो कॉम्प्रोमाइज वई जागा थोड़ो ने, हुई जाओ, यो डबल बेड तैयार वई जागा। थारी भाई। रेडी, हाँ। ज्यादा मान लो, ज्यादा ठंड वाइगी, यूं हाँ। भी हरे नी आई रो काम। हाँ। तो आपां कई करांगा, यां थी जैसे यो मुंडो, यो फाड़ी, हाँ। यो यां थी एक टांका खोली ने अंदर घुसी जावांगा, खोर रे अंदर। थारी भाई। तो ये जुगाड़ अबार थी कर रहा, बचपन थी करता ही रहते? यो आपणे बचपन थी जुगाड़ तो मूं काफी जुगाड़ करी मिल्यो मैं तो। अच्छा? तदी कोनी, थे को तो अबार भले मूं पैसा में भी जुगाड़ कर दूं। हाँ, नी, नी, भाई, हम जुगाड़ नी करना, भाई, बुरा लगेगा, हाँ? हाँ, हाँ, पूरा दई रो पैसा। हाँ, गादी दई खुद रो। एक जुगाड़ लग रहो मने कई। नी, नी, नी। लो, लो, पाया दो। आया तो खूब है, खूब जुगाड़ करी मिल्यो मैं। अच्छा, वाह। कतरा लई रहा? या पे 1000 रुपया लई रहा। 1000 रुपया, लो। ये 1000 रुपया। वाह यार, धन्यवाद, धन्यवाद यार। ठीक है, ठीक है। डरा जाए गादी। साड़ी री खोर है मतलब, हैं? सब ठीक है यार, पण 1000 रुपया घणा वे। 1000 रुपया क्या घणा वे? 1000 रुपया तो घणा कम वे भाई साहब। मूं के कई रो, आपणे कोई कमावा रा मकसद थी थोड़ी आयो हूँ गाम में। यानी कि धर्म कराना आया कई? धर्म कराने भी नी आयो, पर मारे कई है कि कुल मिलाइने आपणे रिलेशनशिप बनावा, आपणे ग्राहक जोड़ा। अच्छा, जणा जोड़वा वारो काम करो थे? हाँ, जणा थोड़ी जोड़ा कई, वो नेटवर्क मार्केटिंग रो काम थोड़ी है कई। अच्छा। यो हाथ लगाई सको थे, जणा हणा जोड़ा रो काम कोनी आपणे। हाँ, उस तो कई रो यार, मूं के जणा जोड़ा रो काम। नी, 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 आपणो वो काम है कि जणा जोड़ा जीते, सॉरी, ग्राहक जोड़ा जीते एक बार मूं तान ती जुड़ जाऊंगा। तो अगली बार पे मूं तान काम में आऊंगा, थे फिर मार ती सामान लई सको यो। खैर, तने तो मूं एक ज आइटम डबल का लूंगा, मूरे काम दी मिले कोनी। डबल एक ज आइटम थोड़ी कई, मूं कई सीजनेबल बिजनेस करूं। आपणे क्या है कि बहुत बड़ा अपने सीजनेबल बिजनेस का ये कारोबार है अपने। अभी क्या ठंड में मैं अभी क्या एक रजाई गोदड़ा लेके आया हूँ। तो गर्मी रा मौसम में मूं ठंडो आइटम लेन आऊं। वो ठंडो ठंडो आइटम आपणे वो गुल्फिया। अच्छा, गुल्फिया। गुल्फिया, चोकोबार वई गी। ना, और नाम से भी आती है। वो मावारी वई गी, सब अच्छे, सब बड़े तरह री आपा भाई। मेरी सब खाई मिली तो, कोई दिक्कत कोनी। वो तो सब घणो ही है यार, पर 1000 रुपया में तो महंगो पड़े भाई साहब। अरे यार, सेठ जी कई बात कर रहा हो, तो 1000 रुपया री रजाई नी लई सको सेठ जी यार। सेठ जी, सेठ जी मती को, वो तो मूं धानकी करा वारो आदमी हूँ, 250 रुपया में माल गोरान जाऊ रोज। अच्छा, अरे देखो, बात असी है भाई साहब कि या कई चीज आपणे घरे वणी नी री। अगर मारे घरे वणी रो वेतो तो मूं ताने केता वतरा में दई देतो। अबे या कई, या चीज आवे विदेश थी, कंपनी रो माल है, तो यो कई विदेश थी आपणे भारत में ट्रांसफॉर्म करनो पड़े। कई करानो पड़े? ट्रांसफॉर्म, ट्रांसफॉर्म, ट्रांसफॉर्म करानो पड़े आपणे देश में तो के। अच्छा, लाइटा वाली डिप्पी, वो ट्रांसफॉर्म के? अरे यार भाई साहब, वो ट्रांसफॉर्म थोड़ी कई, थोड़ा घणा भणी लिखी लीधा वेता के, तो पर थोड़ी घणी नॉलेज वेती। जब अपन कोई भी विदेश से माल अपने भारत देश में उसको लेकर आते हैं, तो उसको ट्रांसफॉर्म कहा जाता है। ट्रांसपोर्ट। ट्रांसपोर्ट के वणने। हाँ, हाँ, जो भी है, थे कई रहा, उस करानो पड़े अन्ने विदेश थी। वण ती कई एक थोड़ा अनरा भाव बढ़ी जा। वण में कई एक विदेश रो जो प्रधानमंत्री लादे नी, थोड़ो सो तो वो रुई निकाले। हाँ, रुई थोड़ी निकाले कई। तो? पैसा ले। थोड़ो सो आपणे देश रो प्रधानमंत्री, फिर थोड़ो सो मुख्यमंत्री, फिर थोड़ा मार मोटा सेठ जी, फिर छोटा वाला सेठ जी, फिर थोड़ा घणो मूं। वण ती अनरा भाव बढ़ी जा और की कोनी। टैक्स के वणने? कई क्या? टैक्स के वणने, टैक्स लागे हूँ। मूर्ख इंसान, प्रधानमंत्री के वणा घर थोड़ी लाई दे रहा काटने कई। अच्छा, हाँ जी, वणने टैक्स के नी सी। नी, नी, वो मने लागो कई तो मतलब होती। अरे बाप रे बाप, टैक्स तो भरनो पड़े, टैक्स भरनो सही बात है। तो दिखाना के पड़ेगा। बस वो अणती महंगो हो जा और कई कोनी यार। फिर भी अण में दिक्कत तो है। कई दिक्कत है? हल्की फुल्की अण में कोई क्वालिटी वान लागे मने। क्वालिटी का नी लागे? यो कई रुई थी नना दी थोड़ी वणे तो कहे। तो? यो आपणे जो विदेशी भेड़ लादे नी, वणी विदेशी भेड़ रे ऊन ती। रुई सिपकी तकी है। ये तो क्या रुई लागी गी वेगा ऊपर, रुई लागी गी वेगा। बाकी बढ़िया है, क्वालिटी अच्छी है, चीज अच्छी दई रो हूँ आपने, गलत चीज नी दई रो हूँ। कतरा दूं पैसा इरा? एक काम करो, तानी नी मारी नी ना, 200, 300, 400 रुपया कम दे दो। लो ये 400 रुपया। पकड़ो। चल। हाँ, इतर वया करे तो कई दिक्कत थोड़ी है। और कई दाऊं? हाँ, हाँ, कई दे दो। बढ़िया है, के मन में कही है। गलत चीज थोड़ी, गलत थोड़ी, पैसा वैसा कई बात नहीं। लो रजाई गोदड़ा बिस्तर। ला रजाई गादी बिस्तर। अरे भाई रे, गरीब आदमी बैठो बेचारो ठंड में कड़ो होई रो है। निकाल लो, निकाल लो, मुंडो बाहर निकाल लो। आराम थी लो, आराम थी। कई टेंशन लेवा की जरूरत नी थाने। अणी जालिम दुनिया थी कई टेंशन लेवा की जरूरत नी बा। मारा का लोग जहाँ तक जिंदा है नी, वहाँ तक थाने ठंडे थोड़ी मरा दूंगा मूं। कई का? का कई? था ठंडे मर रहा था ना बेटा, बेटा। हैं? वे आई तो गरीबी में। मूं भी गरीब तो, अन मैं इतरा वे तो माने ओढ़न छालान कंबल नी मिलता कई। टेंशन लो मती, या कंबल थाने मैं दान दई दी है। आराम ती अबे ओटली बुतारी जो रहते। ए, गरीब कुण है, गरीब कुण है? गरीब कुण? थे हो नी गरीब। गरीब, सॉरी, भिखारी होते थे, हैं? ए, भिखारी थोड़ी हो कई, मैं कई। जदी कई हो? यो देख कई तो यहाँ पासे, यो घर नी देख रहे मारो। हाँ, यो घर के रहो यो? यो तो मोटो सोटो मारो घर है नी। थानो घर है यो? हैं? ओ थारी बाई रे, कंबल, रोटी, कुरकुरे थैली, ई वाटे लोग, घर वाटी दो है। घर कने वाटी? थारी, मैं यार मेहनत करी करी ने कमायो, अतरो मोटो किदो, मैं यो घर बांधियो यो पूरो। ओहो, भीख मांगी मांगी ने घर वणई दो आदमी ये। ए, भिखारी कने कई जो कर तू? तो, का, थे हो नी भिखारी, भिखारी पति बैठा था का, कड़ा वई रा, मैं क्यो के कंबल वाटी दूं, धर्म लागेगा। अंती ये सर रजई देवा आयो हूँ थाने। कड़ा नी वई रा यार, के पई गर्मी खूब है आपणा पे, कई पईसा री, अणी ती बनियान में बैठा था का। तो यो बंगलो थानो है सही में? मारो है, मतलब, यो घर तो है, वण रे बाद स्कॉर्पियो भी है आपणे ब्लैक कलर की, वाड़ा में पड़ी थकी है। थारी बाई रे, अतरी अमीरी। बाकी कई भी को, शकल थी तो भिखारी लागो थे। कई सर, मतलब? अरे, मु सेटी थी देखी, कई से को भिखारी बैठो तको कई। और मन विचार आयो, मु के लोग दान धर्म करावा ते गरीब भिखारी लोग उधर नहीं हो तो मार बुढ़ू यहाँ बैठू। थारी बाई रे। वो तो मु कई गरीबी थी उठे तो कहूँ नी, पहला गरीब तो। हाल तान बक्के गरीबी थी उठाना थोड़ी कई। उ कई एक तान धन संपत्ति ने स्टैंडर्ड अमीरी आड़ी चली गयो, शकल सूरत गरीबी में रही तानी। तो वंती कई, अबार तो पैसा वारो हूं नी। ओ वाह सालो, मैं तो दूर थी देखियो, गरीब भिखारी बैठो तको तो यार, रजई दान करी ने थोड़ो धर्म कमाई लूं। खावा ने दाना ही कोनी ने गोदड़ा वांटता पैसा बाप। दान, दान के कह गई वैसे तो बोल दो। अब धर्म करा निकले तो मारे कई लेण देणो हो। धर्म करा तो यो खुद ज ओढ़ लेणी है गोदड़ी। खुद रो धर्म खुद ने लाई जागा तने। अच्छा। गरीब ढूंढण मैं चला, गरीब न मिलिया कोई। जो मन खोजा आपने, खुद से गरीब बड़ा कोई नहीं। थारी बाई। चल, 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 ये खुद ज ओढ़ लीजे, तने लागेगा धर्म खूब। वाह, ठीक है, मारे कई। नी हो भिखारी तो वाह। मैं तो पसे करा, ये कतरा पैसा ले अण रा, ये गोदड़ी रा, हैं? ए, गोदड़ी रा, रजई रा। हाँ? अणा रा, आपी लई रा नी, 1K। कोण के? कोण के नी, 1K, यानी कि 1000। नी, मतलब, यूं सोयाबीन बराबर दई रहो के गहूं बराबर दई रहो, कई तरह यूं भाव बता मने। सोयाबीन बराबर दई रहो, गहूं बराबर दई रहो, मतलब? नी, मु के गुल्फी लई ने आयो, सोयाबीन बराबर, गहूं बराबर दूं मैं। नी एरण काकड़ा लई ने आयो हूं। सोयाबीन बराबर, गहूं बराबर है। अरे, तो नी तो सही जाट पैसा बतावे के अणरो दाम कई है यूं? 1000 रुपया लागेगा यूं। अच्छा, 1000 रुपया में तो कई महंगो कोनी यार। ये देखा, नी है नी महंगो 1000 रुपया में। या बात लोगा ने समझ में नी आवे। मु लई निकरू के लुगाया मले तो भी भाव करे मारती। 1000 रुपया में कई बात वे कई, 1000 रुपया में कई आवे कई, ऐ तो करे। कतरो बढ़िया है, 1000 रुपया में कठे भी महंगो कोनी हो। नी, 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 1000 रुपया में तो कई महंगो बापड़ो, विसावा रो न, ओढ़वा रो न, तकिया न, तकी न, मासो न, मासा नवार ने सब दई रहो है, तो वण में कई महंगो थोड़ी है, कई हो कई। मूर्ख लोग है सब। हाँ, अतरो सब आइटम थोड़ी दई रहो 1000 रुपया में। 1000 रुपया में खाली गादी पड़ रही है, और 1000 रुपया और मलाओगा तो रजाई मिल जागा, ने 500 रुपया और दोगा तकिया लाई ने दे दूंगा, तो 2500 रुपया में विसावा रो ने ओढ़वा रो ने मातरा कर सब सेट मिल जागा। और बाकी मासा न मासा ने बारा आपे नहीं है। थारी मार दो, या नींद कतरा में आवे आपा ने? 2500 रुपया में आराम दायक नींद काढ़ो। ओ तो कदी नींद नी आवे 2500 रुपया में, यो गोदड़ो ले ला ने पासो विसाई ने हुवा तो। का? हाल में तो होता ही वो सपना आवे राते वो भड़ दई ने, 2500 रुपया ऊपर होई रहो के। हैं? थारी बाई रे। आपणे तो आराम थी मु अबार सटे विसाई ने नींद काढ़ रो भन्नाड बन। चटई विसाई ने, असी ठंड में ठंड नी वाजे? ठंड काई री वाजे? पया पड़िया खल्या में तो पसे ठंड काई री वाजे, तप्पे घणो खतरनाक, ये तो पसीनो तो पदोर हो जाऊं। अच्छा? कदी कोनी, ये पैसा जो खल्या में तो बाणे निकलिया। हाँ। के पसे ठंड वाजवा लाग जा, खतरनाक ही रोंटा ऊभा हो जा। वाह, ये ठंड करी। ऐसो सिस्टम यूं। हाँ। सही बात कई रो तो मु शकल थी कई यां दिमाग थी भी गरीब हूं ज हाल। हाँ, पूरी तरीका ती अमीर थोड़ी व्या कई चले। हाँ, तो गरीब, हाँ, तो पैसो है के। वाह। चालो, आगे चल। ले, रजाई गादी बिस्तर। हेलो, कई कई रा? बर्फ पड़ेगा आज राते? अशी ठंड में बर्फ पड़ेगा आज राते? थारी बाई रे थारी। क्यां पड़ेगा? रामपुरिया गांव में। ओहो हो, अशी ठंड में कई तो जीवांगा, कई तो कई करांगा? आज ज पड़ेगा, आज ज। अच्छा, रजाई गादी? नहीं, नहीं, रजाई गादी तो सावेगा नी। अशी ठंड में कई तो जीवा पसे। हाँ, हाँ, हाँ। नहीं, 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 नहीं। बर्फ पड़े वहां तक ठीक है, पर इतरी ठंड पड़े तो बस कई तो जीवा। हाँ, सही बात है। हाँ, सही बात है। मौसम विभाग री चेतावनी। फेर तो जदी ध्यान राखणो पड़ेगा। फेर तो आपणे आपदा आई पड़ी, आपदा कई। अणी आपदा थी आपणे निपटणो पड़ेगा। गाम में अगर कोई रजाई गादी वेसवा रा आवे तो नी, वंती कतरी? छह रजाई गाद्या। छह रजाई गाद्या एक आदमी ओढ़ेगा, जदी आज वंसी सके, नी तो मर जागा। नहीं, मतलब, बस पसे अतरी ठंड पड़ेगा, तो पसे कई करनो पड़ेगा, मतलब? कतरी, छह गाद्या एक आदमी ने ओढ़नी पड़ेगा रजाया। जदी जाई ने ठंड थी वंसी पावे, नी तो मर जा आज आदमी, कई जीवे थोड़ी, आज असी ठंड में जीवे ही रहोगे। छह कई, गाद्या। कई, कई, कई? उत्तराखंड री बर्फ आपणे यहाँ पड़ी, राजस्थान में। आज रात क नी मालूम कोनी। जो रजाया लेगा पहला वो वंची जागा। तो कतरो टारगेट कतरो सई रो, मतलब कतरी रजाया छे, का छे, जाता? 30। 30 रजाया एक आदमी ने, अरे 30 थोड़ी है, आपा पे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, छे, हात है बस खाली, 30 नी है यार। अरे मिल जागा, मिल जागा, 30 रजाया का आदमी मिल जागा। हाँ, मिल जागा, मिल जागा? क्यां थी मिल जागा? मारे पे मिल जागा नी? थे भी रजाया गाद्या वेसो? हाँ, आपणे टेंट रो काम है, नगदा टेंट हाउस आपणो ज तो है। अच्छा। 100 गादी, 100 रजाई भी सावेगा तो मिल जागा, कई दे तो मिल जागा, सब कंप्लीट है। हैं, महीने के जाके टेंट वाला हो थे? हाँ। यार, फिर तो गलत आदमी ने छेड़ी दो यार, वैसे जाओ के यार। अरे, जाओ कई, मिल जागा, मु कई रो लो, सालो, सालो, सालो मिल जागा, मु कई रो नी, 100 गाद्या, 100 रजाई भी सावेगा, इसी ठंड में मर जा लोग, साला। अरे, नहीं, नहीं, मातन भाई, अरे, मातन में इतनी रजाया का जाए, भाई, टेंट वाला। मैं दे दूंगा कम में। अरे, गलत आदमी छेड़ी के बैठा, जाओ, मातन में इतनी। तो नहीं जाओ, नहीं जाओ, नहीं जाओ।